Sangho imaṃ kapparukkhaṃ āyusmantaṃ saṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me dānaṃ idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭirābhāya sampattito nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante sangho imaṃ kapparukkhaṃ āyusmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me dānaṃ idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭirābhāya sampattito nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante sangho imaṃ kapparukkhaṃ āyusmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me dānaṃ idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭirābhāya sampattito nibbānassa paccayo hotu. Uposthit bhikkhu sangho, ecche ei punyo pholabot sei Tothagoto Sommok Sombuddhor desito moitri bani, koroniyo moitri sutropad guribatte diyat jor guri pujoniyo bhikkhu sanghore prarthona gorongor. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhāni eva dassenti bhiṃsanaṃ, yaṃ me sevanayo tanto rattiṃ divā matandito. Sukhaṃ supati suttassa pāpaṃ kiñci ye na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ca suhujjo ca subharo ca sa manubrūhaṇāti mani. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū parayūpavadeyyuṃ. Sukhī no va khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā va thāvarā va anavasesā, dīghā va ye mahantā va majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā va ye va adiṭṭhā, esā dūre vasanti avidūre. Bhūtā va sambhavesī va sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, natthi maññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhammaṃ. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vinayo gedhaṃ, na hi jāto gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena, sotthī Etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhaya sabba roga sabba antaraya sabba upaddava vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Hello. Uposthit pujoniyo onuttor pabitro bhikkhu songho, iyot somobeto shraddhaban shraddhaboti punnarthi brindo. Ecche egot baro danotton koti sibor danor, dano bacche ja ditiyo porbo. Senotte ecche dano porbo bo sej olo, ikkine olode hoda batta hobar agedi je hono soba somidi solle somoi ikko olode sobaboti lage, orthat soba nanu lage. Ei sobabor dole dale guri porichalona guribatte senotte ei sobabot ami bhikkhu songho torobottun bajoni guribo. Tumi sadhubador sohit grohon guri nibatte mui hojoli gorongor. Senotte ei sobabot soba nanu ami banebatte je ebong ei sobabot soba nanu ijebe ami bhikkhu songho torobottun bajoni gocche. Amar sommanito Mizoram Bhikkhu Songhor President, shraddheyo Kusula Priyo Mahathero Mohodoy Bhantere soba nanu ijebe ami tare boron gurilong. Tumi sare boron guri. Te ei porjaye je onusthan anikke arombo obo, mui do bej lamba sugro no hom, jehetu 2ta bajili goi, 2ta bajelli somoy nei ar. Te ikkine ama idu ebode olode welcome speech-or pala. Senotte welcome speech dibatte mui hojoli guri Monju Dewan Chakmare. Te iyot ene welcome speech dokke. Hello. Ang muling Gozen Buddhore bondona janangor. Sei loge ecche ei mohapunyo miloni ajil oye shraddheyo bhikkhu songho, sei loge egoch baror Kothin Sibor Dan, 2025 Ingrejir Nonsuri Borondia Adamor bap-bei ma-bone gai jibon gocche, ei punyor milonit Nonsuri Adam nigunor somare aje paje hai durottun jidukkun Buddho dhormo hoi peye, Buddho dhormo maniye, sigon dangor bap-bei ma-bon, ei punyor miloni holabot ajil oyogi. Senotte toma bekkunore Nonsuri Adamor egoch bar Kothin Sibor Dan Celebration Committee toppettun mui ju ju aro patturu turu jananai. Ecche 12 tarik October mas 2025, gella hille 11 tarik October mas 2025 amar Kothin Cibor Dan huloni sej oi jeye ba ami pale jeyo. Gelle hille sajonye madanottun duri batti ana hoite, batti utsorgo hoite aro benne yo hoyong. Balok bojor pore belun urelong. Ami Changma hodai hanai hoito ama bo saba nadi munune noyo degon, tarayo delak. Ei bojor Kothin Cibor Danno onno bojoro darane arokka jaktono boiye, arokkena mono tiroi morilo ba ilolo hobong. Karon, balok bojoro poredi ami belun ba bana jurei jai, ami sigon sigon thakke elo, hintu siyen sokke honachun bor bor elak. Ei mane hem boi ar bosta boi loi, ei majje tel loi, bojei banei gora pore, te ji agunor hara no more, onyo borok kole boi banei hotte oi, senottei administration-e mana gocche. Te sittun duri ami no ugei. Te sei jinissan mui mone gorong homedi 30 bojor obo. Ta 30 bojor poredi ami aro gelle hille nuo mane utsob gojjong. Ama pousaba one delak, aro barottun jara ekko delak, hoito social media-t dekkun. Ta jeo, ecche dinno, ecche 12 tarik, sibe do 11 tarigo hoda. Ecche dinno ami benjettun duri tumi ami milinei bekkune bonge ei bonno miloni holabo. Te egoj paror Kothin Cibor Danor upolokke amar aro ekkan dangor punyo ham, phlagi ba mirdiye jog oye. Te siyen olode benne do bhante dagi hoyon, aro ekkan ami ullekh gorongor. Tumi ami bekkune milinei ei sroddheyo Suman Jyoti Mohathero bhantere ei Nonsuri Benugon Buddho Biharot tar digol 20 bojor bhikkhu jinganir sadi pacche title-an ba ubadi-an ei tare sroddheyo bhikkhu songhoi gojelak ba dilak, sei somare amiyo ajil thenei punyo ame parilung. Te senotte ei bojoro Kothin Cibor Danno aro ei jabot jidukkun guri ejir, sibere sele ibe aro ekkena special hobonge. Te jehok, ecche hub hujir din, benjettun duri punyo hamir, duk guri onek duk gotton, bhante dagi onek durottun. Ei Kothin Cibor Dano maccho ele tararo thik moto hana noi, ghum noi, tobuyo nijo dhormoan pogodang guribatte, nijo dhormoan amono manucchun oidu, amono jado oidu, bilei dibatte, tarayo je jiren nei guri, ei kothin somoyanot beran, nijo dhormoan pogodang guribatte, senottei onyo adamor guronar sere sere, ama sidiyo ajilo lagbe. Te senottei ecche hub dol din, huji din. Ei sobabo ikko belle porbobo bises guri special, belle don sile sadang jeyegoi. Te belle porbobo ami agroho guri ecche je olode ei nijo dhormoan hobor pebatte, nijo dhormoan, ama dhormoan ugure amar gyan orjon guribatte, bej guri tha guri ejede olode ami bhante dagittun dol dol dhormo hoda, Changma hoda desona ba bhante dagir upodes mulok ami dhormo hoda sunibong. Senotte ei sobabo arambo oye sej song, sigon dangor, bap bhei ma bon, hai jidukkun eccho, jidukkun iyot thubeye, committee sokkettun ei milonibot tumi jane millogi, tobuyo ei milonibot arambo oye sej song sebatte mui tomare welcome gorongor ba bajjengor. Ami mo hodagan thum onar poredi sroddheyo bhikkhu songhottun dol dol Buddho dhormor boiyene, hoito somajor boiyene, nana digi ami bhante dagittun gunor gunor hoda sunibong bili mui aja gorong. Siyelai tomare se gunor gunor hodani sunibatte bacche motte han soja guri mon dinei mono bidire tara hobakke hodani jene bore rage pani, monot rage pani, mattor ganye sattorore hon, poran made, thik amiyo sai guri tara upodesh jani jene dole dale suni pari. Te mane padol padol guri no sundung. Jiyen mane suni mane dai amare jabot hoyekton, ami do ole mondiro getto obola gele guri peleyo. Te thik pora madele o jai je mon di no madele, jiyen mon di monot thonge sen, onne bo abar gele o guri bana no jai. Te ami o jai je, ecche bani jai tun gunor gunor dhormo desona sunibo, to iye guri bekkune, ei sigon guro guno, ekkena jol no ecche guri, hijik kadak no ecche guri, ami ma bon un bap bhei jidukkun age bekkun, ega mone, ega sikke, dole dale, bhante dale hodani suni thebatte, mui toma bekkunore, e sobabo, sringkhola guri thebatte, discipline guri thebatte, dole dale gome thebatte, mui batte batte, orthat tomare pang gorongotte, hojoli ai, e sobabo jene, dole dale gome jebari, gome mondi sunine sobabo saj guri bari bara, sedokkon porjonto bhante dale hodani senne oi. Te jeo, ecche bare hujir din, omohodo dol din, ami juni Buddho dhormo mani, monanot juni ami juronot di, monanot juni mono chitto bole juni juronot di, omohodo dol din, ei dol dinno bojore ekbar udi ede. Te ibeno aro hoito sigon sagon adamot, te ek adamani hoito sombobo no oi. Senotte ami bojore ekbar dhormoanore bicchej jenei, kormopholore bicchej jenei, bhante dagi proti shraddha jage hinei, tumi ami bekkun bojore ekko kothin subordanot je hono adamot, je hono mondirot ami thubei. Te ar se ecche dinno hono done hissu gorot ham no ecche guri gabo je dukko, na je duk guri, se dukko holani jene udiye bhante dagi tun dol dol hoda suninei, amar ei dinno ecche hono done ecche ham no guri nije bekkun mondirot aji laji. Ei se dukkanore amar satto pai para, bhante dagi desona suninei, ba sile sadang lonei, ami ecche dinno je gome jei pari para, ei sen tomare mui committee toropettun hojoli guri dilung, arambo hoite sejong, tumi ami aja gorong, bek milinei ei sobabo dole gome nije paribo. Ta jeo, ettur song mor welcome speech ba ajjoban moddhe Bordonunore ecche punyo dinor juju janei, sigon somajje bekkunore hojpana dinei, ei milo babo amar mongol ok, dol ok, arokbar siji, ebotbaror Benobon Buddho Viharor kothin subordanor din, bekkunore hojpana murti jade, mo hodagani jor. Dole batti dangor, dole lu, bekkunore juju, baton juju. Thank you. Sunilong welcome speech, sommanito amar Montu babu, tar dol dol hodani. Te ekkene ama idu diye egor hoda hobatte mui hojoli guri